Ben bütün hayatım boyunca halkımın gelenekleri, görenekleri, onun toplumsal değerleri, bütün bunlarla birlikte yaşadım. Babam Zaza, anam Kürt. Bi namê xwuyo vengin Çîrkîn Kral. Yilmaz Putun. Dewa Edena a Yenîce de serra 1931 de dayika xwu ra bî. Yew roj mekteb ra vecîya, verba yew sînema amê û dekewt sînema. Verba şewqê ke perde ra ameynî heyran mend. Wexto ke hema 12 serre bî, sînema heyatê cê de keyfok zaf xişin bî. Yew roj cîranê cê yo ke sînema de makînîstî kerdinî yew xeber eşnawit. Seba And Fîlm yew karker hewce bî. Yilmaz lez kerd. No fersendê heyatê cê bî. Sînema mîyan de xwu rê yew ca peyda kerdibî. Serra 1957 de bi xeyalê sînema ver bi Stenbol kewt. Têkilîya cê tîya de zî berdewam kerd. Dar Fîlm de dest bi xebat kerd. Serra 1958 de fîlma Bu Vatanın Çocukları de asîstanîya Atif Yilmaz kerd. Niştişê senaryo de ca girewt û raya yewin bi namê Yilmaz Guney xwu da şinasnayîş. Wexto ke lîse de bî, seba yew nuşte yo ke propaganda komunîzm kerdinî dewlet cê geyranî. Beno ke semedê ay namê xwu waştibî bilimno. La yew roj wexto ke fîlm antinî, polîsan cê set de tewqîf kerd. Yew ser o nêm hepis o şeş aşmî surgun girewt. 1963 de rayna tadîya Stenbol. Senaryoya ke cê niştibî de hîkaye heyatê yew egîd ke kewtibî hepis bî. Bi namê İkisi de Cesurdu reyna tadîya sînema û no tadîyayîş zaf bi vengin bî. Beyoğlî de ê ke no xortê weşik nêbî, şinik veynanî, verba zaf bîyayîşê temaşekerdê cêyê Anadolî şaş û mat mendinî. Çîrkîn Kral Anadolî de temaşekerde wariznabî pay û her kes qalê cê kerdinî. 1964 de 10 hebî, serra 1965 de 21 fîlm antî û resa yew rekorê gird. Serra 1967 de fîlma Bana Kurşun İşlemez reyd seba yönetmenê gan vist. Serra 1970 de fîlma xwu ya Umut viraşt û no fîlm seba tarîxê sînema û seba tarîxê cê zaf erjaye bî. Umut Festîvalê Edena de hîrê xelat û Festîvalê Kan de zî çepik girot. Ay ser de keyna yew keyê zengîn Fatoş Suleymangil şinasna. Ay roj ra dim Fatoş Guney heyatê cê de cayok zaf erjaye girot. Fîlma cê ya Ağıt, Acı û Umutsuzlar serra 1971 de Edena de temamê xelata pêser kerd. La çi heyfo ke rojê bi keyf kilm bî. Çîrkîn Kral 17ê Adare 1971 de seba ardimkerdoxê organîzebîyayîşê çep vecîya verba dadgeh û hewt ser ceza girot. Serra hezar û new sey û çar, 22yê aşma Gulan de efû reyd hepis ra vecîya. Fîlma Arkadaş reyde tadîya perda sipî. Hîrê aşmo nêm mîyan de Arkadaş ant û seba fîlma Endîşe kewt rayîrê Çukurova. Arkadaş. Evet, siz şapkalı arkadaşsınız. Peki ama şapkanız nerede? Azemin başında. Keyf o werra dim seba ke vengê cê fîlm de kar bîyaro, vernîya demançeyê xwu berz kerd polê asmên û teqna. Ay wext dozgero ke ewra de bî, astengî vet û dozger têver na. Rayna çar dêsan mîyan di bî. La fîlîma Sürü Parîs wariznabî lingan ser. Hepis di zî karê xwu dewam kerd. Yewekî niştananî vengê cê bibirno. Derbeya 12ê Êlûl ra dim zordarî cê ser vêşî bî û her roj dawayê newe cêrî abînî. Cezayê cê nîzdikê 100 ser bîbî. Teber de hal baş nêbî. O Yilmaz Guney heya ay roc qet rayîrê remayîş neardibî hişê xwu. La tenê yew rayîr mendibî. Serra 1981 de bi destûrê Roşanî hepsê Isparta ra vecîya û şî Fransa û rayna nêtadîya. Şeş aşmî ra dim mehkûman ser yew fîlma vengin nişt. Namê ay fîlm Yol bî. Şerîf Gören ant û Festîvala Kan de xelata Palmîye Zerrên girot. Welatê xwu de sey xayîn ame